तुम्हें एक दफे की बात बताऊं भैया, अब अपनी नई नई बहुओं को सब घुमावें, कोई मेले में, कोई फाइव स्टार होटल में, कोई कुल्लू मनाली, कोई गोवा और कोई जापान, इंग्लैंड। हैं भैया, ऐसी जब नई नई शादी हुई शेख चिल्ली की, बाहर रुखसाना ने भी फरमाइश कर दी। हेलो, हेलो। हैं? शेख जी। हाँ। शेख जी। हाँ। सबके शौहर अपनी अपनी बीवियों को, हाँ। कहीं मेले में घुमाने ले जा रहे हैं, हाँ। कहीं होटल में खाना खिलाने ले जा रहे हैं, फिर? कोई कहीं घुमाने ले जा रहा है। हाँ। मुझे भी होटल में खाना खिला लाओ। तेरे बाप ने भी खाया कभी होटल में खाना? आया सवाल ही। शेख जी। हाँ। अब्बू है वे। तो तेरा अब्बू होगा, मेरा भी अब्बू है वो। हैं? अगर मेरा भी अब्बू हुआ, तेरा भी अब्बू है, तो तू तो मेरी बहन लगी। साली, रिश्ता शिकारी है। चलो ना शेख जी। पगली, मैं कहीं घूमना आता नहीं, तू मुझे कहाँ ले जा रही पगली? चलो, मुझे नी पता कुछ भी। चल एक काम कर। हाँ। जैसे मैं तुझे घुमाऊं, हाँ। और वहाँ जो भी मैं करूं, अच्छा। मेरी हाँ में हाँ करती रहियो। ठीक है। अगर तैने जरा सी मेरे से खिलाफ चली, हाँ। तो तेरा वहीं बक्कल तार दूंगा साली। यो बात ठीक है। ठीक है, चल। ठीक है। बस भाई, जब नहीं मानी, मैंने सोचा भैया नई नई है, कदी साली भाग जा। मगर ले चली चल भाई। मैं घूमता घामता बराही मेले में घुमा के, अर जब मेरे पे कुछ है ही ना, मैं घुमा के यूं ही पैदल थका के, मैं सोची भाई इसे कहाँ जाऊँ। भाई, एक होटल पे जा फंसे, बड़े से होटल पे। बा रुखसाना। हाँ। देख, अब तो थकी ना, तुझे कुछ खिला देता हूँ मैं। हाँ, हाँ। ये होटल है, देख, कौन सा होटल है ये? फाइव स्टार। कौन सा? फाइव स्टार। अंग्रेजी पढ़ी हुई है साली, अंग्रेजी पढ़ रही है। हाँ, इसमें खाना खिला देता हूँ तुझे मैं। हाँ जी। ठीक है, देख, देख, अभी देख। ठीक है। बा भाईजान। आओ जी आओ, मुल्ला जी, आओ। मैं खाना वाना होटल पे है? खाना है, बिल्कुल ताजी है। कैसे कैसे खिला रहे हो भाईजान? बहुत सस्ता। सस्ता? हाँ जी। बा, कैसे कैसे खिला रहे हो? देखो भाईजान, बोर्ड पढ़ लो। 1 रुपए की एक रोटी। ठीक है। और दाल फ्री। 1 रुपए की एक रोटी? और दाल फ्री। ये देखी जान। रुखसाना। हाँ। 1 रुपए की एक रोटी है और दाल फ्री की है, साले का दाल दाल ले लो। हाँ, हाँ, हाँ। बा भाईजान। हाँ जी। दो प्लेट दाल दे, मक्खन मार के दो प्लेट दाल। अच्छा जी, अभी लगवा दूं। अरे बेटे रामू। हाँ लाला जी। बेटे, ग्राहक आया है, जरा दो प्लेट दाल लगा दो। सादी लगाऊं, मक्खन वाली? मक्खन वाली मांग रहा बेटे, लगा दे फटाफट। ठीक है जी। जा, जल्दी जा। ठीक है। ये लो मुल्ला जी, दाल, ला, खाओ। ला, ला, ले, ले, रुखसाना पकड़। भाई, इधर सुनिए। हाँ जी। है जी, है जी। बा, हरी मिर्च कौन लेगा? हरी मिर्च लेगा? ला रहा हूँ। हरी मिर्च ला। ला ले। खेच ले, खेच ले, दाल खेच ले, दाल के। ये लो जी, हरी मिर्ची भी खाओ। ले, ले, रुखसाना। भाई, इधर सुनिए। हाँ जी, अब क्या? है जी, है जी। बे, पानी तेरा बाप लाएगा? पानी लेगा, मरवाएगा यहाँ। कौन सा लाऊं? सादा, बोतल वाला? हाँ, वो ला, वो कौन सा? वो लहरी, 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 लहरी। ये लहरी कौन सा पानी होता? भैया जी, ये कह रहे हैं बिसलरी। अच्छा, बिसलरी। हाँ जी। हाँ, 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 वही, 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 लरी, लरी, लरी। आप तो पढ़ी लिखी सी लग रही हो। जा चल, चले जा। पानी लेकर दाल है। ठीक है, ठीक है, ठीक है। लिया, लिया, लिया। ये लो जी, पानी पियो। लिया, लिया। ओए सुन। हाँ। गैली भगला, गैली भगला। सुनता नहीं? अब क्या? दो प्लेट दाल और ला, दो प्लेट। जल्दी जा। शेख जी। हाँ? इतना भी रोब मत ना झाड़ो। आराम से खड़ी रह, साली का बक्कल तार दूंगा यहीं। आराम से खड़ी रह। ये लो, दो प्लेट दाल और लो। ले, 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 ले। बस नहीं। अब क्या है? बस सलाद कौन लाएगा? टमाटर लेगा, प्याज लेगा, चल। ला, ला। ऐसे ले, ऐसे ले। ये लो जी। हाँ। सलाद भी खाओ। हाँ, ठीक है। भाई, इधर सुन। दो प्लेट दाल ले आ, दाल। दाल लेगा। शेख जी, पैक भी करवा लेना दो प्लेट। ठीक है, ठीक है, गधे को खिलाएंगे, गधे को। हाँ, गधे को खिलाएंगे। अजीब ग्राहक आए साले, मार मार के गुद्दी और लाल कर दी। लाला जी। हाँ बेटा। लाला जी। हाँ। दाल ही दाल खा रहे, रोटी तो मांग ही नी रहे। एक भी रोटी नहीं ली? एक भी नी मांगी। और? और मार मार के मेरी गुद्दी और लाल कर दी। दिखाइयो। देखो। तेरी गुद्दी का तो उसने लाल किला बना दिया। हाँ जी। चलियो मेरे साथ। चलो। दाल ले आओ भैया, दाल। आ रही है दाल, दाल ही दाल खेच रहे हो। बस दाल ही दाल। आ रही है दाल। मुल्ला जी, दाल ही दाल खाई जा रहे हो, रोटी कौन खाएगा? रोटी खाएगा? हाँ। एक बात सुनिए, अगर हम रोटी खाएंगे तो तू पैसे ना मांगेगा? पैसे तो मैं अब भी मांगूंगा। वो काहे के? रोटी के। भाई, रोटी हमने खाई नहीं है। रोटी खाओ या मत खाओ, पैसे देने पड़ेंगे। भाई, क्या के देने पड़ेंगे भाई? भाई, मैंने पहले कह दिया था। पहले कह दिया ये, तू कह रहा है, रोटी 1 रुपए की, दाल फ्री की। अबे, तो रोटी के साथ ही तो फ्री, अलग से कोई है? ज्यादा फालतू मत बोला, अपना घर चल। फालतू की बात नहीं है, 1 रुपए की रोटी, दाल फ्री है उसके साथ। जा, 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 नहीं साले की शिकल बिगाड़ दूंगा। मतलब, पैसे नहीं दे? ना, तू साला चल। चलो। बेटे रामू। हाँ जी। लगा जरा पुलिस को फोन। ठीक है जी। पुलिस बुलाने का रहा, पुलिस बुलाने का रहा। मैं क्या करूं अब? मेरे से कह रहे हो? बा भाईजान। हाँ जी। पुलिस बुलाने की जरूरत नहीं है। फिर? ये बता, कितने पैसे हो गए तेरे? पैसे हिसाब दो। बेटे रामू, कितना हिसाब हुआ? लाला जी। हाँ। 4 प्लेट दाल है मक्खन मार के। ठीक है। सलाद साथ है, बिसलेरी का पानी। अच्छा। हाँ जी। भाई, हमारे इस चुटकले पे हमारे 100 रुपए धर्मवीर भाटी जी। क्या बात है! कहाँ भाटी जी, कहाँ है? और हमारे भगवत शास्त्री जी 100 रुपए दे रहे हैं, और हमारे राकेश भाई जी 100 रुपए दे रहे हैं, और देविंदर मुस्कान, मुस्कान टेलर। क्या बात है! अरे मेरा भाई टेलर। और भाई हमारे 100 रुपए लीलू भगत जी और ओमवीर बैसला जी, मिलकर के सारे दोस्त 500 रुपए इस चुटकले पे दे रहे हैं। बस जोरदार ताली हो जाए, जोरदार ताली दोस्तों के लिए। हाँ, 100 रुपए जितेंद्र ठेकेदार जी इस चुटकले पे दे रहे हैं। बस। ठेकेदार जी, ठीक है। हाँ, ठीक है, ठीक है, हाँ। पैसे बता रहा हूँ मैं अभी। पैसे बता, कितने पैसे? दाल हो गई चार। हाँ जी, चार दाल। बिसलेरी हो गई। हाँ जी। ठीक है, सलाद भी है। सलाद भी है साथ में। ठीक है। हाँ जी। 10 दूनी 20 और 20 दूनी 40 और 10, 50 रुपए हो गए। 50 रुपए हो गए? हाँ जी। ना, हराम के 50 रुपए। और हराम की दाल ना खाई है। 50 रुपए की बात नहीं भाई, ये भाई एक बात सुन ले। हाँ। मैं बिल्कुल नहीं देने वाला भाई साहब। अगर नहीं देगा तो पुलिस बुला रहा हूँ अभी यहीं। अरे जरा। हाँ। पुलिस बुलाने का, 50 रुपए बता रहा साला। शेख जी, अब अपनी अकलबंदी दिखाओ। अकलबंदी दिखाऊं? हाँ। तेरे पे है पैसे? मैं तो 1 रुपया भी नहीं लाई, जिसे कहवे। ए, लक्ष्मण याड़ी भी बना लिया, फेर भी 1 रुपया नहीं लाई। हैं? मेरे से आपने कहा था? एक बात सुन, मैं भी अपनी तरकीब दिखाता हूँ। ठीक है, ठीक है। भाई साहब। हाँ जी। तुम्हारे 50 रुपए हो गए ना? बिल्कुल हो गए। तुम अपने 50 रुपए काट के मेरे 450 रुपए वापस दे दो। अपने 50 रुपए काट के, हाँ, 450 तो मैं वापस दे दूं। हाँ। 500 रुपए तुमने अभी तक दिए नहीं। हाँ। और कोई 500 रुपए पुराना कर्जा है नहीं मेरे पे, तो भाई 450 काय के मांग रहे यार? ना मैंने 500 दिए। हाँ, बिल्कुल। और ना कर्जदार। फिर काय के मांग रहे पैसे? मेरे 500 रुपए तेरे पे हैं। काय के? भैया, मेरी रुखसाना को किसी भी होटल में छेड़ने के, अच्छा, 500 रुपए लगते हैं। कौन रुखसाना? हाँ। कौन रुखसाना? ये मेरी घरवाली। अच्छा, ये? हाँ। इसे छेड़ने के, हाँ, 500 रुपए लगते हैं? 500 रुपए लगते हैं। 500 रुपए ले लेते हो तुम? हाँ। बहुत बड़े कमीने हो भाई। अब एक बात तो सुनो भैया। हाँ। इसे छेड़ने के है ना 500? छेड़ने के 500 रुपए। तो बेटे, हमने तो ये छेड़ी नहीं। छेड़ी नहीं? हाँ। तो बेटा, ये तेरे होटल में तो थी ना? हाँ, थी। छेड़ या मत छेड़, रुपए 500 ही लूंगा। बे रामू। हाँ जी। ये उल्टी चाल चल दी इसने। तू दे रहा है, मैं जाऊं पुलिस में? बे रुक जाओ यार, बात कर रहा हूँ। पुलिस में जा रहा हूँ। चलो। बात कर रहा हूँ। आओ। रामू, कैसे करूँ? लाला जी। हाँ। दाल के पैसे छोड़ दो। हाँ, ठीक कह रहा। बे मुल्ला जी। हाँ। पुलिस में जाने की जरूरत नहीं है। क्यों? अपने घर जाओ। हाँ। मैंने दाल के पैसे माफ कर दिए। ए, हे, दाल के पैसे माफ कर, एक बात सुन ले। हाँ। तेरा तो मिजान था। काय का? तू तो पैसे वाला भैया। अच्छा। तेरा तो मिजान है, तैने माफ कर दिए। मेरा ब्योंत नहीं है, मैं बिल्कुल नहीं माफ करा, 1 रुपया नहीं छोड़ू, मैं पूरे 450 लूंगा। अबे रामू। हाँ जी। अब कैसे करूं? लाला जी। हाँ। ये मुल्ला बहुत बड़ा बदतमीज है। अच्छा। ऐसा करो, 100-200 में फैसला कर लो। ठीक कह रहा। मुल्ला जी। हाँ। 200 रुपए दे दूंगा, बात यहीं रफा दफा कर दो। तेरे बाप का नौकर लग रहा, 200 रुपए दे दूंगा? मैं जा रहा हूँ पुलिस में, मेरे को जा। बहन जी। हाँ भाईजान। इधर आओ। हाँ जी। देखो, एहसान से बात कर लो। हाँ। 300 रुपए दे दूंगा। ठीक है। जाओ। शेख जी। हाँ। ये भाईजान कह रहे हैं 300 रुपए ले लो। साली, जान से मार दूंगा, जान से मार दूंगा, बदतमीज, बदतमीज, जान से मार दूंगा। क्यों मार दोगे? तेरी इतनी कीमत घटा दूं, 300 रुपए कर दूं तेरी कीमत, 300 कर दूं, हाँ? 300 रुपए कर दूं तेरी कीमत? चली जा साले। हाँ, अरे बस ये सुनिए। हाँ। ये भाई लगा है जान। कुछ भी समझ लो। साले कह रही भाई जान, जान कह रही है साले। 300 रुपए, जान से मार दूं। भाईजान। हाँ जी। अपना भी बात कर लो। 350 दे दूंगा, जाओ जल्दी जाओ। शेख जी, 350 रुपए देने को कह रहे हैं। दिलवा, दिलवा साले से। आओ आओ, लाओ 350 रुपए। बेटे रामू। हाँ जी। इन्हें 350 रुपए दो, दफान करो यहाँ से। ये लो 350 रुपए और निकलो यहाँ से। निकल ले, अरे एक बात सुनिए जरा। हाँ जी, हाँ जी। मैं तो 350 में मान गया। अच्छा। मगर आज के बाद ये बोर्ड बदल दे। वो क्यों? रोटी 1 रुपए की, दाल फ्री की। अच्छा। अबे मैं तो मान गया, मैं तो कोई गरीब आदमी हूँ। हाँ। लेकिन कल को अगर इस मेले में से कोई भी लौंडा अपनी गर्लफ्रेंड को लेके तेरे होटल में आ गया, हाँ, हाँ, तो पूरे 450 लेगा, रुपया एक नहीं कम लेगा।